ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓬ present indefinite tense ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ Part 1 ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ positive sentence ꓟ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓖꓳ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓲ part 2 negative sentence ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓿ Negative sentence ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ negative ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ negative ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓠꓬ negative ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ negative ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ negative sentence ꓗꓪ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ subject ꓟ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ I, you, we, they or plural ꓪ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓚꓵ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓬ subject ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓔ ꓟ ꓦ ꓖꓴ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ Subject plus don't. Don't ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ do not ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Plus V1 ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ first form ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Plus objective ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓡ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ I don't live in India. I ꓟ ꓠꓬꓲ subject ꓗꓷ ꓪ꓾ don't ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬ live ꓟ ꓠꓬꓲ first form ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ plus objective ꓗꓷ ꓪ꓾ in India ꓟ ꓠꓬꓲ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ I don't live in Thailand. ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ I don't live in Myanmar. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓠꓬ I don't live in ꓟꓴ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓬ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓛꓬ ꓥꓳ I don't live in Shidi. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ negative ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓬꓲ negative sentence ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ you don't love me. ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ you don't love me. ꓪ ꓟ ꓙꓲ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪ you ꓟ ꓠꓬꓲ subject꓾ don't ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓪ꓾ love ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ first form ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ me ꓟ ꓠꓬꓲ objective ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓢ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ We don't know you. We don't know you. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ I don't know you. ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ they don't know us. They don't know us. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥ ꓪ third person singular ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ third person singular ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ subject ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ she ꓥ ꓠꓬꓲ he, she, it, name ꓕꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓒ my father, my mother, your father, your mother, my sister, your sister. ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ third person singular ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓓꓰ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓟ subject plus doesn't꓾ doesn't ꓟ ꓫꓵ ꓥ꓾ does not ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓥ ꓪ꓾ plus first form ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ V1 plus objective. ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ negative ꓗꓪ ꓠꓲ s ꓠꓲ es ꓠꓲ ꓟ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓗꓪ first form ꓟ ꓑ ꓕꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓔ ꓠꓲ positive ꓗꓪ ꓠꓲ es ꓙꓳ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ s ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲ negative ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓟ ꓠꓲ third person ꓟ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓬ꓾ he doesn't live in India. He ꓟ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ subject꓾ doesn't ꓟ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ live ꓟ ꓠꓲ first form ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ in India ꓟ ꓠꓲ objective ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟ ꓢꓴ ꓟ ꓛꓲ ꓪ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓪ ꓡꓯ ꓛꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓟ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓡ ꓦꓶ ꓠ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ she doesn't love you. ꓮ ꓔꓯ she doesn't love you. ꓮ ꓡꓲ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓶ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ my father doesn't know anything. ꓪꓰ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ my father ꓟ ꓠꓬꓲ subject ꓗꓷ ꓪ꓾ doesn't ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ know ꓟ ꓠꓬꓲ first form ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ anything ꓟ ꓠꓬꓲ objective ꓗꓷ ꓪ꓾ my father doesn't know anything ꓟ ꓥꓪ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓶ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓢꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ my mother doesn't know you. ꓮ ꓕꓲ my mother doesn't know you. My mother ꓟ ꓠꓬꓲ subject ꓗꓷ ꓪ꓾ doesn't ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ꓾ know ꓟ ꓠꓬꓲ first form ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ you ꓟ ꓠꓬꓲ objective ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓽ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓢ ꓙꓽ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ third person ꓟ ꓫꓵ ꓥ꓾ singular ꓟ ꓫꓵ ꓥ꓾ third person singular ꓟ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓦ ꓖꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓴ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ I don't want to go꓾ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ I don't know꓾ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ I don't know꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ negative sentence ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ present indefinite tense ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓥꓪ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ I don't want to come꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ they don't want to go ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ we don't want to come ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓪ ꓟ ꓙꓲ ꓠꓯ negative sentence ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ third person ꓗꓪ third person singular ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓐꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ my father doesn't want to go to shop ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐ-ꓜꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓐꓽ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓚ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ my father doesn't want to drink tea. ꓥꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ my mother doesn't cook. ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓢ ꓢ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓑ-ꓣ-ꓔꓲ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓓꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓲˍ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓪ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓚꓵ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓡ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓠꓹ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓮꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ interesting ꓕꓱ ꓔꓲ ꓑ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ Interrogative sentence ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ interrogative sentence ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓢꓴ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ next video ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ subscribe ꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓬ subscribe ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓢ bell icon ꓥꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓞꓲ ꓙꓱ ꓟ ꓓꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓓꓰ all ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓙꓬ ꓑꓲ ꓑꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓔ ꓤ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓽ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ see you next video ꓑ ꓧꓪ꓿